Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, shvngbe svng pàmvrà dèni tāshìlv́m nònggùn vcíkélv́m Gvray mòngkà nø, Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 7 ciq kèní 13 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m wàí, 12 pè dvzv́r bǿà we. Yesuí nø 12 pè svng ang yv́ng goa nàdá ngí vní gǿ vní gǿ dvzá ròe. Mvmv́ng cáng kaq lúngdv́nglv́m vmíng vkv́ng gø a ngí angmaq svng zíòe. Tvrà dvpvt dvrv̀ng wa mø̀í nìnø, mvzv́ng gø, tòngzàn gø, juqnv́m taq gv̀msùng gø, dvgá gapà gø mvlv́nglv́m a ngí angmaq svng dvká mòe. Hí shvnv̄m nø gwèshì dv̀ng íe. Inìgø bèlaq vní dùng mvgwāshìlv́m dvká mòe. Vrá angmaq svng kayv́ng ètuqv́mnøng nìgø, namaq kachø̀m svng ègongv́mnøng nìnø, wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte nø, wechø̀m taq v́l dv̀ng èwànøng. Kayv́ng namaq svng mènàtōvtnøng nø, namaq kàrì svng gø mètáānøng we vl nìnø, weyv́ng kèní èbúng daqnøng kvt, angmaq svng vchaqlv́m shvkse wáshìlv́m dvpvt, namaq hí lv̀mpv̄ng vyin we dvtø̀r nàchaqshìránøng a lòe. Wekvt wepèla búngá mì nø, nøt língshìrà we mvshǿl dvsha ngòe. Angmaqí cáng gø mvme lùng bǿà nø, zā we mvme gǿ svng cānlun yutìí matnò nø dvbānòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dènìò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq, Gvray kaq vlǿmshìlv́m nvng, angmaqí dvrá mòngkàò vchak lùng svng vpǿ shvri ngò nø, lv̀mpoqrì kaq svng dvzv́r bǿà. Lv̀mpoqrì nø Yesuí dvtú lùng svng tø̀nzán lúnlv́m, vkàngpèò vmíng vkv́ng lùng svng cv́n dvgøm lúnlv́m nvng, záyv̀ng dvbān we cáng Satan dvchøprì kaq svng dvshéràlv́m, vkvt dø írì vbá nø, angmaq taqkèní dvsha ngò we vjú lúnlv́m lùng svng dvta nòe. Dvzv́rrì svng ang mvdò ang mvdò wáshì dvzá rò we taq, tasv̀ng tàle tubø̀m dvbvng kelv́m gø gvzà vchak gv́rà dø tiqdvchá, nøngmaq lvpat taq gø ang mvdò lvpat vdùng taq gø, gáijún mì, júnggáí mì, wàpà dø tiqgǿ nvng tiqgǿ tasv̀ng tàle tubø̀m dvbvng ke taqsórí Gvray shvrúng lùng svng zv̀n dvtut lá lúnlv́m rvt, jejú ìshøtrì svng røtnímshì laq lúni, shvngbe svng oqà.